Their hard work and labor has finally paid off, guys, as the farmers of Purul village have begun their harvesting in the paddy field. So as I go into the paddy field to help someone, I hope you guys enjoy this video. Zhu abu uncle mai li chachi tare. Tene, theu ko lier pe kha la yin sa tene. Zhu lin ta ko lo lier. Every village or every tribe, they have their own tradition or their own style. So today I'm gonna show you the style, the tradition of our village, Purul. Purul village is in Senapati district of Manipur, in case if you don't know where this Purul village is. Such a beautiful landscape. Look around. Look around. Such a beautiful landscape, such a beautiful village. If you haven't visited us yet, visit us anytime. Any season is perfect in this village. We have reached. Hola, cara. Eh, mai to le ho da ha. Nya da ra ka da ma. Asa ye ne ko ma da bra. Ine, ine. Kare ko ko ye kare ta lo bra. Male wa mo wa cho. Wa ma cho. Chere wa chere. Bas wa wa. Thesu wa lo da. Da da bra. Wa pa pa thu da zu na. Ye sa mo a no tu lu na ge sa. Bo. Ka tau ni. Thei ti na. Thei pe ni wa zu ja. Lu pao pe za na na, o za na. Iho ku nan la kha pe. To la cha zu ku ba. Ito zo, we used to use this one also. Another hike. Nani hage po ta mo. Ha, po asura o. Nani. Ntau, ti kira na po la ne po zala ra. Nan tau, ai ki da bi na. Thu po ko po ba de ngau sa ka. Ai ki da na. Ai ki da na. Ai ki da. Ko ko thu ko te ba ai ki da ra. Na. Thu ti ki. Ma ke mani ja ni thu pe ve thu. Ma ke mani. Ha ke khou ba. Phai ra te ko ra sa na. Phai ra te ba na ba. Thu ko la la ne. Vui lo te ngau sho ke de to de. Ha ke te te ke so ikun na le phou de na. Ano, ku te ngol. Vui lo te ngol se ka. Ana vui ngol vui se na. Hai te mi na. Hai ki te na. Oh, lo ku ta. Ti ji sa ki lo de. Dau ma sa so de phai vui lo de. Dau ma sa sa de ma vui lo de. Kya sa lo ma. Daga de. Mane. Eh, mane. Eh, ma ko pi su ba ya. Ka wo jul da ya. Ma ki le ko pi su ba am sa ye da. Je ko ne. Ko ne ta ga re. Ki khou che le ha ki ne se pa. Lam ra. Ju pungo na ni sa mo la ju sho ai wai sho le ju ga mai so. What are you going to do? Ane han su bu se. Dau te bi gi ha ta so lo sa lo tam so. Baba ji ja ra. Ya, ali ba tolo ho bala ja. Ma. Apa re, ali. As khada tsü bala na ko na. Khada tsü bala na ko ko. Aha. Te hai hong da. Aliu ba chere ti ho tu lai saka. Mana ba pa ha ba na. Ko kung yo na ka chere. Laulin so tiki ne. Te, ai, sushi. Thu ja se ai ki ju. Hao yamba. Hao yamba ti. Oi, jela ko po kala na. Sasara, o te pe ko na. Sasara. Ba se bi ke. Hao yamba te da se. Ai, sushi ni. Kala sapoin thola se, salai do jelo ni ma. Salai ni thu tin. Rosefai, lu cha chira ka ju family ana cha chira ka chena pungon no, martha ta mai, hai po hi. Atong ba mai ve thau rai se. Samra. Nga sul ra ka te kuma du ha na khu. Atong ba hi ma. Oh. Rosefai za pungon no pau de hanan ra ka ma. Oh. Khosh. Akut pain sum kai. Sum. Dede. Akut wa ko selum jir na. Thorai di akut pain. Thacha lo na ka jir. Dawin lo tu wa. Dawin lo tu. Daga chan ra la. Ana bai. Han bai ti ha ki po ho to bai mu ta ta ma na. Oh, ma kha ka te zan bu re na. Oh. Atu talage tu war na. Hanani hausu local, hanani kha local, hanani meat tatali tu dama. Ramba bubu, chutney bubu. Tu che tu war na tu tu ke ne ke. Chaki zagi tu. Oh. Mai. Ama. As bani sa. Mane. Te mai ngo hung ko ba na lo ba ju lo to. Ba na lo mu we ndi de cha kyo. Fish head. To cha to le na. To ko to jo wa. Cha ki kha cha ki kha de to jo ko mai na. Than ta ki tha ta da. Cucumber tu ta ga, hande tu lu na. Yu pong me. Khap de pu da lai sha. Ngau le. Ti ta. Cha ki wa ka la ne pu wa ka. Chawar. Ngong mo sa de camera. Hallelujah, hallelujah. Ho wa ma lai tu la che yo. Ho wa ma lai tu la. Hai bai, ho bai, ho bai mo mai to kha tu la. Khani tu do hai ki thu pui vai va mai hai. Hai zo, hai zo. Jam kha di na ro. Hai zo do kha no. Ta sha le mo ben ko ra. Kha hai ki so lo ni va mai pui ta ve. Te ki ve ha. To do, cha ki to do. Hana ni ve ho na. Hana, hai, oni ke, oni pe, seru tim ro. Ni chana ko ho wala ke. Seru ti bai, na ko khobu. Hai za pilot to do. Le, pe la. Ko to do ho ke, oni wai bla ba. Ko to do ho wai bla. Thu do thu ta lai se chon na mai we. Lu lu che lo ne. Thu ti ko sa la ha la ni ja li ti ma. Domo, domo, domo. Domo. Ni wo ne. Ni dai ngau boi bu. Ngau mo lo ha jin du la, ho ti kong ma ji. Ni ngau boi bi ba na mo di mo. Thuku du tu chelere chuwe. Thuku zo ha kini. Supin dile mna. Ja, te bira hana dun. Dao mai za hana sa pu pu da sina. Hana da di ka se. Luksa. Luksa ne pu pu. Oh, ru pu. Pu tu mai ni hana pu pu da ma. Ni hona mai pu ba de. To do za ha ki do ya na. Dao mai style ko ha ki ma. Kha. Dao ni lo khi bi ki ka ki ni cha chi ta ra. Thu pe ra. Dao ko sa i ko. Thu cha chi lo thu ko du ni ka si du ta sa. Poi poi pe ra ma. Oh, ka pe ra mo dao. Poi ni ka ko ma le thu ko ka ka si lo pe mo sa. Oh, te oh, ro sa fa khu ta o pe ta ke la ra ma. Oh, wo ki ni pe ke mo sa. Ne u che do ni. Khai kho wa yin pe ta di mo wo, ba Khai kho wa ha. Tai che mo ki ni mo. Wo lu ni ho tai che ba ta. Ni lu lo lo mi ra. Lo lo mi. Ha ta li ni ya la. Ha la la he. Ko chu tu chi le sa te wa sho mo. Wa ba de ba bu ni ko bu te mi happy day. Cha le la. Cha le. Ki da la. Ki da da. Le pe ba mo ni. Ki da lo mo. Ki da lo mo ni. Lalai ra ra wa ha. Kei ngong a di bu re. Tao, tao, tao. Kala. Mai theu gu be ta la za ro be ba long ko ko mo ra. Ro se kai pai mo ra theu theu de ne. Chu theu gu be ta ra dao. Ito ni kula jo ti su be le ngam na phu be ma. Te pe khai ne. Gari ne ki pe ge ba le re. Bo pa ti le ba ha ho ni. Le thala ba ma. Lama tong kura de. Hui. Hui si. Ka dau ki nga. Ko na. Yes, thuku. Puting. Puting thuku pera kai ba ba da ha. Hui. Hui. Hui, jao le. Hui. Thuku pene ka go ma da ho le sa. Ho, wei. Aga bel se. Wa. Ya wa ra. Ya de. Nao ma pang in to kela sa. Gari in to pela jao ma na. Wa le ra. Pom na da kala deni baru bo. Ha. Ha, da to ki ha sa le pal din si da sa da. Sa ne. Fully loaded. Kau pe pa chela re. Gari ni. Ki pe ke khailo ne, thiu bong. Thiu mo da, ba le thiu pi pha, te ne. Thiu bong thiu le, ma wa cho. Ma wa za. Po tai ta thiu ja za. Ne de le ne lo tia la ma ma wa na. Ngum sa. Je tai tia ha ta ma tai tia thiu te pe tai ra kham ga. That's how it's done in our village. I missed the cutting part. Thiu va bigi video nyo thulu mo re, ku na pho bigi. Ing hamai lulu ta re te ju. Ni tao hi ngau na show ni video na ni record solo ne. All right. She loves me. She loves me not. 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 That's enough for this video, I think, guys. Thank you for watching this video. If you enjoyed, please give a like to this video and do consider subscribing to this channel if you are new. We shall meet again in the next video. Until then, take care, guys. Stay safe. Bye.